Keriang uku bilai yo, boga nyanyi uku, boga terus, boga mending uku. Nadeak tun boga milok dek, padeak ayus bopoi. Bodi aduhai langsing, nadeak tun kan. Bodi spek dah tu, padeak bagus, nah uku boga nyawer uku, nda tu nyanyi, tapi uku boga nyawer milok dek, nah. Kerno uku meker, o, be meker tu kan, uku boga nyawer be. Uku becaci. Akak oni tu kan, caci nadeak, udo ba uku boga nyawer milok dek, nah. Wih, senang nien tu. Tapi kamu nggak warung, kenapa sih, Mas? Jibeak tu ba dek. Slawei coa buleak, jibeak tu ba dek. Udah, udah, udah. Coa buleak, idup mua. Jibeak tu sepatu, madeak ngukur sepatu. Ibu kepek mau caci. Caci, uku ngarak-arak tu, ibu kepek. Uku nyawer, Kak. Ade kodong kowo yo. Asal uleak kodong nyawer, kodong nyanyi, kodong nyawer, dah. Lah, apa ko tu namen, Pak, caci? Coa bluaat, idup nu ba coa bluaat. Ini coa bluaat, ko tu namen, Pak, caci? Umeak coa ko beres igai, ngesok igai, anok nu bi babi cek ya, coa ko maham. Arak joi, arak jaga-jaga jua ko maham. Ko belum uku jaya, magok uku jaya, ya. Lau ye bakak zaman ibu-ibu gaul, nadeak tun nane, amen coa joget coa gaul, amen coa nyawer coa gaul, nadeak tun. Coa si, o, tai ne ko ba ibu-ibu bodong, tai ne. Kak, sama ne, Kak, ba tulok keluar, Kak, kalau malam tak kersian, siapa, meja buka, siapa. Kita no bodi, dia kita, kalau aku kawin drum ya. Oh, kita. Masoi nu. Dek masoi nu. Bae. Au. Au, Kak ibang, nak ko yang Kak ibang, la ilaha illallah. Aras bae, mobil ada benar. Bang, sepatu bagus yo, Kak. Sepatuku, Dek, laku nu ya. Sepatuku. Udah, sepatuku. Udah, dia pada ku bawa. Ko ba slawei, ko ba slawei, ba ko namen. Oh, kerjo ne. Ano nuru, seiyo, ano bakso nuru, so. Namen ko kerjo slawei, amen ko kerjo slawei, kan sini dia udah slawei. Ya, wajar ba uku madeak ro ne, uku kan, uku ba imam nu, uku imam nu, imam nu, ko ba tau uku. Ba imam udah. Model dia ya. Jangan sabar, jangan sabar. Semata-mata ko ba membuat istrimu bahagia, membuat istrimu merasa bersamamu hidup di surga. Ucap malah nyawa dan beda dan kuat dan dia jauh lah. Jadi bawa aku mengajar. Kalau tidak mak buku atau aku utang aku saja cukup. Betul tak aku? Kewajaran ne memang, oi, o slawei memang utang, kalau nupak, dua kutu nyual segala, nyupau, nyupau, bak, don, nyupau kutu. Ko ba puas nak ko semanei ni ko. Tako ba kelok kukus mani. Sudo ba ko, bola matai kupek ku nak di ko makin lain, halo bola matai ku ba. Bola matai ku au. Ala lipstik ku kemaku ya, ada kutu nak kemok deh ya. Wang ajak nyo ko makai. Ino nyo ngan pakai. Kenapa punya? Baik, Dosa lai ko laut. Tas kanyut. Kalau ko nak aduk kena dia. Memang ko nak kewajiban tu, kenapa ko menuntut hak tu bae? Kewajiban tu kena lu dong. Nama ku hak ku? Ko ku kak ko? Hah? Gina. Aku kak. Mak kata apa? Cuma aku kena. Ngadu kami ni, ngadu kami ni. Oh, ya lo, aku kena. Kiri akak di pokok no akak. Tidak, no, dia, dia. Nyosah. Pokok no akak. Pisang, pisang goreng. Pisang. Pisang goreng, awak tu warung, awak neloi. Pisang goreng tu bunuh anak palang nyan we ya. Tiga tu maki. Pisang goreng. Alau ke kafe? Alau ke kafe? Nyan we, balik dong tu belah nak kafe. Pisang goreng. Pisang goreng ngenyan buki de, awak lai. Baru operasi dia. Gila. Pisang goreng. Maten tayu. Maten tayu. Maten tayu, ngenyan bong bui. Pisang. Pisang goreng maten tayu. Ngenyan bong bui. Ko jibeak ba ko mepes kaga bentuk temau io singo, ko temau beda. Ko beda singo si upo ko. Ko kulo jibeak ko bokol alau bokol puas mane alam saja cedidi. Alam saja cedidi ngeluan ko. Nada mane. Lah tukar rokok. Ko belum tukar rokok puas bokol mane. Dibayar uku sawer tuan. Pahalo gitu ko habis bokol mane ya. Sekarang ku bola matai ku pek ganak nane, pek nak seno dio. Bola matai ku. Ni satu. Ade udah dogan nulis panui, kena ade udah dogan nulis panui. Kapah ruang lu sepak lu ku aku nulis panui. Ban bekas, ban, ban, ban bu. Maten tayu ngenyan bong bui. Ban. Ko dah mau buka. Ban. Ban, banci, banci. Jangan kamu urusan keluarga tu, nak potong mano dah. Dia maten tayu ngenyan bong bui, dia sudah mau hidup, mati, bayu dijual baru. Oh ya, ya, ukur, tak ikut, sana merai, ko boga, melalui sana, ni, tak satu ke sana, ukur tak ukur banyak. Garai semua pelek. Ukui mu ngam buk pelek. Ukui ba. Gesi bentuk. Bentuk yo ima. Dasar. Ketai. Bodi mu alang bodi ku. Semanei meteng semanei.